Buga. Ka buga ti wemu le? Tóguti niña buga Babichu. Aha. Babichu to, tóguti ta ábani hiñaru. Oh. Ábani le, du aba wéyali, tuma aba yombita ya. Ya. De buga hal toi, e tugi heti bueno. Yombita bai aba. Esto. Chaguabu. Chaguabu. Bueno. Wemu ligía ítagali lagumeserun, según nafuende uno. Oh, nochuba, namamare, houba. Tabuya narawani haña. Nadagu, ahun wara, numusuru. Oh, nocha, namamare, houba. Tabuya narawani haña. Madagu, ahin nuara, numusurugu. Nuha Babichu, siñana ro aweira haña. Oba, he, tita guleha, turana buya, eh. Ah, nuha Babichu, siñana ro aweira haña. Oba, he, tita guleha, turana buya, eh. Au mene ini guadina, ah, no, ni, nuni wagua. Au nuni ulalia. Ragu bonu Babichu ragu nabu haña. Ibugura wei dugu ya nau. Nuha Babichu haña, siñana waira ya. Pero lílati wemu le, bueno, foni yo matita. Suena gamba ya bala, gamba ya bala. Íchuguani la bangua. Bueno, sun tuye. Sun tuye. Así es de que, ligía na bui. Ya. Ligía na bui. Luagu wanáragua. Gente que wala iséri wemu lau wanáragua. Solo te binadu wanáragua. Solo te binadu wemu. Es de que buga sun. Sun buga le hadügübei finoun wáyunagu ha. Lau lede, uaña buga hamuga hasaminatiun lun haguaha iséri wemu. Liegua negu. Yeah. Tati yowa, weféridi lan, weféridi lan wanichigu, weféridi lan le lunbei ligíabei lan. Ladüga buga, dan houdin wügüriña árabu, dan houdin wügüriña éseniha, o lidan hasan wügüriña ha, le aba bengi le líchahouniwa wemu le houn, o lidan ñaha lan árabu, o lidan ñaha ladüga lubei hadügüni, le aba licha hunu bui wügüriña to houn wügüriña ha. Tali. O togu buga hásügü. O togu buga to héihuboun ábati. Hau. Bueno, hásügü tabadüngua, bueno, sügüti matia. Tanto lidan hamuga ínsiñehabuni, labu hamuga suseti houn. Ya. Lidan ibagari, bueno, ñéingiñe tia hadea lubuña lun haguahabei lan. Gawati negu, kei le aban babengi, chuti buga hau weña, aunque buga moudin hamá escuela, pero ibiwu, yusu hamuti buga hachügü lun bui buga katei le. Ya. Ladüga le, bagi, cuenta anda lúmagiñe hóuwegun, aniagua hemu agua hou. Okay, so, pero, nidu, mafiñehadina ánheinme achülüraguaya hamuga iséri hamuga lun hadügüba lan huyanu. Fedu, aganba ugina fiu ítunu adügütiña iséri fedu. Wemu lun fedu. Ya. Pe anhein hamuga wanáragua, ouma hani mafiñeti. Weyadia lau buga le, au bei buga, bueno, le, por lo menos le buga au bei, le buga naganbubei luma don Elis. Ba, bueno, ligía nubui. Ya, ligía nubui, ladügati míchuhaña gürigia buda lun ibagari ébuna, sino que hicha buda lun seinsu ébuna, lun nege wawanserun, lun nege buidu lan wabagari, lun nege le yágiñe, lun nege le yetegiñe. So, ñeinti wafeidi, ladüga ya webegete fendia lan ibagari le. Ibagari tia le, luagu tia, kei bana te wabelu tama, luba fuendei. Ladüga weyu houga wawi, kaba, ibidiñegu le woun ka lan weyu, kaba lan ora. Mémegi, ábati wayeihan housan ha manasibaña, ha manichibaña, ha mousanbaña, ladüga gaseinsu hamá, ladüga buidu lan hayawagun, ladüga kaun hamá, ladüga le. Mémegi weyu houga, danme waguseragüdüniwa según hayanuha tabutina gaüdia. Ñeinbei wasubudiragua woungua de que úa lan buga algo lun wawinwandun lídangiñe labu. Ladüga seinsu aban gada gebegihabu ñasu, ubasamina to gebegi dan. Ladüga gayarati ni lan seinsu, lariñawa lubéi sounti lun begeihani lan mabalerati ni murusun. But lidan bunaguabá, lidan ídehabá, basandi hachülüba wügüriña bau ídehaguagu, hachülüba gürigia bau ídehaguagu. Dan tagüriahanba hiñaru, túdiba tuma partera, anhein buagu lun ni kata tuma, lúdiba teyeite, danme lun deseniha, lun dichiña biawa údereü tun gürigia to. Gafaya, gafaya, gafaya. Ladüga buga subusi wadibu lun ida lan léibugun katei. Mémegi, héiguadün lidoun aban ibagari le lunti wígiragüdün woungua, mamudiruntiwa nege buga ifuna pro laubei anihein, wéibuga lun wamudiruniwa, wéibuga wamudiruña giñe. Ba wagía wéi abo luagu meme buga point, luagu wéi eno luagu meme buga ibagari ya Meriga. Awaha libahañadiwa Trump. Mama de Trump le wagari le yara wéi Trump, sino que uwei le yara. Uwei le yara. Libahañadiwa lun me wabugawaguniwa yágiñe lun lounahaniwa sin ni kata. Yagüta úaali ni kata wama giñe. Halíounbadiwa tati yau, lebegi ni katei. Buiti murusun point le balügüdahan le, ibigu. Halíounbadiwa, ladüga le mua anihabua, kei mua, mua anihabua, según au, no, lidan naritagun. Ka fulasu? Yagüroun luagun, bueno, lidan fulasu le ua madügün ua giuba muna ñeinhin guentó, kei mua yarafa lun fañu, ma anihabua mua yagüroun. Lani faku setu. Lani faku setu. Ibigu, kaba nega bula, ladüga lüheñu mudi lan yagüta wabi, mudi nati, anandi hon kato. Ai, ligía dumoi. So, ibigu, monda bagületina bun hamuga lidan katei lun kasu ligía, ladüga le ha yagütabaña hagíati marihinba lidan tima le ladan ubóu, ba ladan ubóu. Pero agütüna guasu, porque añahein tia gürigia, bueno, anihein fulasu yagüta hulili gati, mámahaña, pero añahein ede, añahein hamawagu. Ida le hamuga baritagun lun? Nayanuha bu luagu hamuga duyu, giga, sun buri fulasu le, mámahaña, pero añahein mama lubuidun hedi hamawagu. Nega badi muehu. Kei bue muda aba la lichu na wagita fuisu. Ua le, ua le baigi bun. Ua le sun katei. But set bafuridun ñein. Ítara meme le, ítara meme le katei según ma lichu ni chiguna. Ladüga ka bagi higi hun hanhi. Halíoun bagi, halíoun bagi hachawagu hanhi. Nau, nati le. Anete katei íbiri lumuti lasaminarun luagu weyu le lubéi liabin. Luagu ne wali de dan según ne bahengu. Waya emutu. Ladüga awaña gürigia, pewañu waña ibidiñeti woun. Awaña gürigia, faañu waña ibidiñu woun. Mémegi. Mepara. Wasiki meme luagu paiti le porque hulil tahe wasi. Migibeti, migibeti luagu ti luagu layanuhan luagu. Ítara liña wala kene wa tamulugu hewe. Aha, ido legi? Tamulugu hewe, nunca. Nunca lagambunibu. No. Hewe tia, katia milis, ida le? Katia lamidan segadi tebe chaguña. O sea, migina gutima tamulugu hewe. Bueno, lagambuñein le buma ibiu. Entonces, sí, ani katei tati yo, wa luagu banega buma luagu yuigu lidan ibagari. Lidan le lan liabin aban wügüri lun ledegagun lungua, o lun mawanserun lan. Siempre no luagu mule. Bueno, tabanagua sua, kamá nege. Lidan, pues, labanagua sun buri libagari Garifuna, anihein nege ladügǘniwa wíbati lun gürigia lun mawanserun lan. Aunque subudi lani kaba lan ladüga o samina lani kaba lan ladüga, pero kei me buga wéi lan afiñeni hawagu wagübürigu lúmagiñe bina, lúmagiñe buga binafuri, sügügüda hamuti giñe wawagun. Ladüga le dagá lumoun to, kei hamuga luagu naweiridun le, aganba numuti, ñéguati nun, éiha au, suseti ita. Ñéguati nun, bueno, pero inarüni ti luagu anihein lan ha lagadeiruniwa gürigia o lawayeiruniwa gürigia ibidiñe lun. Pero según ti ligía buri ti ladügüni le ladügübei, ñeinñein ti murusun hamuga níchugun murusun afiñeni luagu, ladüga le anihein dan bóuchahóuniwa bóugua. Según amu bawanserun, pero mawanserunti. Anihein somu katei adügǘwaali buba, porque gawaraabei néguni, sun mutu subudi habutiña lun. Ha mafiñeti luagu, bueno, hawaguhali. Pero luagu susede lan, susedetini. So ligíaña buri ti asuseredubei wadan wagía Garinagu, wadan tímaati wagía Garinagu, ladüga le hadan néchani, mañeinwati li. Ladüga néchani, larihin lun lawanserun, aba ladügüni sun katei lun lawanserun. Mehati asamina luagu libidiñuni ga. Entonces, ligíaña buri ti luagu ligía hamuga buri, hamuga óunabuni lunbei négugua luagu katei buri ligía, Miguel. Ani aban katei, tío, siempre négu, mégei wamá níchugun consejo, asesoría, mégei wamá wügüriña hasügühaña luéigiñe lídangiñe watu lun hayanuhan woun. Mémegi, subudi wamuti de que, aunque bariñagun lun mutu süti tia, añahein ligía mosu lásügüni luéigiñe lun lasandirun süla. Añahein gürigia chuti hau hábulugugiñe. Añahein gürigia ibidiñegati hau hábulugugiñe. Añahein gürigia sumaditiña. Añahein gürigia ibidiñegati lau. Mémegi, yuti woun, dan sügühali le aban katei, wayanuhani le wásügübei lun másügüya lan amu ñéingiñe. Mémegi, yuti giñe lun warihini aban katei kei hamuga aban isubusei. Ladüga anhein busén badügaguni aban katei, mosu layanuhóun. Busén baligiuni aban katei, lagaguayaba. Ligía isubuseibei lani ibagari. Ani anhein le buiti, anhein wíbati, anhein wíbati, anhein buiti. Anhein le weyu, anhein le buiti. Mémegi, según ti báchaguni bábulugu, según biwani, según liabin katei lun batouhani aban katei, bábulugugiñe túadagun biwani buma, lasaliba bun. O sea que mosu bañun lun basaminarun ida luba lan batouhani le lubéi badügün. Bueno, lau hamuga chumagüdüwa, ladüga gíbetiwa dan wachülürün ñahoun Mérigoun, mañuntiwa lun layanuhóun ka lan méigabei. Manügüntiwa ñeinhabei homeless. Manügüntiwa ñeinhabei ísitiu. Manügüntiwa tidoun luban puente. Dan bachülürün ñahoun Mérigoun, lárigiñe bachülürün, chülüha nege tia mengano, wéibuga ehei. Ña dini san, ña 20 dólar bei, numada, no aban te sisi, bueno, te aban sisi fia, sisi Corona o Heineken o to wachügü tia. Heitu bali wa, numada, lidan buga woudin ya beya, wéibagua, o lidan buga woudin, ananiha tun somu würi, luagu ta la, mañahein hubei tia, mañahein hubei tia würi luagu ibagari bun ya Mériga. Luagu te sügühali. Entonces, ñeinti nege de que ñein lan lun wayabin, kei gürigia, lun wíchuguni mutu luagu lugudi, lun wíchuguni mutu luagu iche, lun wíchuguni mutu luagu le susedebei. Lun mayuidagun, ay, busén layuidagun, bueno, ka layuidagun, but uba wíchuguni. Y casi la mayor parte de la familia tenemos ese problema, que nunca llegamos a consensuar, a tener una asesoría como debe ser a nuestros familiares, para despejarse, sin olvidar nuestra tierra, sin olvidar nuestro propósito. Porque neti aban katei wachülün yahun Mérigoun, sienti to wayabin kama wáguñu yahun, kama wában to, kama wágayei le. O to nayanuha hama fiu ibureinti wéitu, hegadun bravo, me magabei na basen, se na managa agun. But ma banege tiaga, te halíamu banati. Entonces, sun buiti katei le yuti lun, le no luagu me dimurei. Bien. Inarüni, aban wawadagun lau le wéihubei ya, según ti wagía ya, wagía ya diu. Abati. Pero awahaña ti saminatiwa, lubame dan lun wagía budu yagüta lun yo wodi maibu. Dan hamuga nachülü aban ora lun buri nayanuhani katei le hama buri umadagu. Añein wügüriña ligía, bueno, auti demeti nagu yagüta, mudiha nati yandagumeni kan, mudiha na yandagumeni. Ka lilabei li. Dan héchuhalime deigua lungua ya, bueno, lau le lunbei lidin yagi. Lau ba lau yunati. Pero mémegi, éihadina wügüriña ñǘdünti ede yagüta guele wagía ya, añaha houngua añein, añaha ba dan wéibuga, ba ofisiu le buga adügübei yagüta wabi. Ábunagua. Hagudia, bueno, adüga le lunbei hadügüni árabu. Wéi hamuga ede oñugi. Aüdügu. Bueno, liña ti fena, kei liabei bubéngei, ua lan fulasu, pero nehe anihein guaha lan hamuga fulasu, aunque fuede waügü lun, laudi meiduniwa lun, lalubahóuniwa, lábunahagun, Ñéingiñe lalubahóun le lunbei lalubahóuniwa. Gawagi lun guñe hamuga lasaminahóuniwa luagu lun. Kei hamuga, para que la persona se enfoque en hacer lo que tiene que hacer. Ok? Kei hamuga nege, néibuga ábunagua baruru yagüta. Ok? Bueno, néibuga ábunagua baruru. Aha, gawara giñe nábunagun bímina. Gawara nábunagun bímina. Y netenia tigía tun, o moun neteniu tun. Bueno, ítara liñati hamuga, resumir nani le ugubei bayanuha. Iduheñu, ladüga le mémegi, le buga béngubei, móudahóun lan, labei baba nachülün ñahoun, kei labei babadahei, ítara li, ítara li lasuseredun. Pero úati tiñein continua, au, bueno, luagu hamuga nani esfuerzo lidan dan le, óuchua hatina ya. Anaha ñandagumei lidan dan ligía gumesetina bebelun escuela. Pero díseti me buga fulasu lariñaga lubéi, o sea, nawadigimari New Jersey, nede Nueva York. Mosu tia néibagun New Jersey giñe, lun néibuga lan, lun naliha lan estudio, yagüta Fordham Road, tidan Theodore Roosevelt. Gumese numuti, pero sagü nachülün gumuhóun le furumieiti clase. Dan lubéiti nawansu, aban gubei nafuridun lidan dan le, aban neteniwa lun nawadigi. Bueno, nóuchahoua lun nafurendeiruni murusun, méngiñe le gawara numubei. Bueno, lau libele. Ligíati, bídetu me, madeitina mebu consejero. Niñagu mebu wéiyaal, pero mi papá no estaba enfocado en eso, ni las demás personas. Mosu hamuga giñe bun ñein hamuga gürigia que tengan visión. Engu, bueno, guau, yo te puedo invitar para que vayamos a tal sitio, ya digamos, conocer los museos, cosas así. Pero no. Aba siguen le da wagüdü gürigia lungu. Masigi lan, no tiene esa iniciativa por sí solo, you know. So, ligía nabuiti ba, ligía, ligíaba hamuga gawara lan nege bun. Luagu gawara lan hamuga wasaminarun luagu, ladüga kei liabin bege, wa layahan wageira le lun lóunahani lun wagiribudun wárigoun. Kabati wadüga yagüta? Anhein úa lubéi ni kata wama, bueno, samina wamá giñe, éiga iwei, éihi wamati kaba lan wadüga, bueno, le wéiyahan le mégeiti ya ubouagu, ya wageira, lun lubaragiñe lagibedagun lun, bueno, que haya en abundancia. Tábunawagun fáluma, cosas así, o sea, cultivar nuevamente, entrar al cultivo, porque la tierra está ahí esperando. Neta, wadimutatiwa. Úabei seinsu buidügüti, úabei giñe seinsu lóuguati. Lóuguati. Según bayusuni, según bóuseruni, diga de nuevo, según bóuseruni, ítara lubá buidügü lan, ítara lubá giñe lóugua lan. Ya. Anihein buiti katei le mañanu houn tugumu luagu seinsu. Ladüga ñéingiñe ígidaga seinsu hamá, maríñaga aban múnada matu bóugudibei sun katei. Ñéingiñe lagumeserun. Ladüga mosu kombina wamani wanichigu luma murusun le lubéi warihini, le lunbei gayara lan wafurendeiruni, ladüga susi wamuti seinsu wébuna lan katei. Bamá me, mémegi ma mosu báguni giñe banichigu luagu seinsu. Ladüga seinsu aban funa ereni. But buiti hamá lun wamudilihani, lun gaseinsu wamá, lun wagañeiha bubu numu, lun wafidin wabafu woun, lun gayara lan weyu houga, lun gayara lan woudin agañeiha dibügati, agañeiha gusunaugati, agañeiha mañali, agañeiha lawan hadan Garínagu wáledi. Hayabin giñe lawan, anagiñe agañeiha limu. Lun wagía lánhincha wítagadun wouniwagu. But lidan wayabin lun wíchuguni seinsu wagibugiñe, úabei seinsu buidügüti woun. Ladüga mahandilihan wamuti seinsu. Seinsu handilihabei, aban dimurei. Lariñagun nege seinsu lun aban wügüri: Abo, kóunigi ana uguñe, weyu houga danme lidere dan, nasafura badibu lídangiñe lidere dan. You know? Entonces sun buiti katei le yuti yebe. Óubana, óubana giñe nadügübei hama namulenu, luma Edison, hama murusun, ubañoun ha buga níderagubaña nanügüniña ñahoun. Ya óubana, óubana nariñaguni houn. Ya óubana, óubana. Ei, íchugubatiña dan hun lun haríñawaduña múnada luagu ürüwa hati. Ürüwa hati, ürüwa hati le mosu hudin escuela, lun hafurendeiruni mengi. Héigiñe hátuba ya, makamuduni kata, lárigi ürüwa hati, bueno, mosu haríahan le badüra. Ina nide wada hadei huádigimei, but i, ariha huméi gudemei, ariha huméi ínsiñeni, wasiu wabuleidagun le wámabei yagüta. Ladüga dan báguagun búniwagua, katati yowa. Wéitimati beferidirun. Ítima le licha sun katei. Wéi dan giñe biyuagun búniwagua. Ñéingiñe badei bísi búniwagua. Mámati ísini le seinsu, ísini le lunti, ani lan batuadi buagu, ani lan basubusi buagu, ani lan aban aheiduaü buagu. Ligía ísinibei. Au, wéiti nariñagun houn íbirigu wügüriña ha ísitiña lau atuadi, lau subusi, lau katei le lunti ligía lan. Higihama. Gayasatiña bun. Gayasatiña bun. Ya, gayo, ya, gayo, ya. Wéiti nariñagun ya, ligía. Entonces, yutiti, yutiti lun le nunubei lun, luagu katei le, you know, au, áfaaguni luagu niba kei furumeguarügü, mémegi, houcha nege nafurendeirun, houcha nege nayeihan, houcha nege narihini aban katei. Ladüga au, busén nama náguyu. Busén adüga báguyu. Mama busén hadina, busén, mama, mama yebe. Au, busén nama fiu dan lagi nudin nugu. Laseinsu, maseinsu, tati yo, nudin nugu, ladüga mama seinsu íchugubei ínsiñehabuni. Mama seinsu anügübei atuadi, sino que según batouni bibagari. Batouni bibagari kei le aubei, lasaliwa bu kei le aubei bita. Bina, buma giñadu. Anihein beiti chuneguati lidan, anihein beiti láhuyubati huya, aniheinti le wéiti, máhuyubati ni huya, wéibeiti weyu, aniheinti ligía, but mosu warihini aban katei kei le au. Buma dimurei. Ítara liña, ye, buma giñadina ibiwu, ladüga le, mosu wasaminarun luagu wasakiribei balasu. Bueno, súnwandan mosu wíchuga tenki lun Suntigabafu luagu. Le. Sagü weyu luagu lasu, luagu, bueno, magadi, agadi, wa ligía. Bueno. Buenas, caballeros. Muy buenas. Le traemos donas. A 3 por 100. Estamos haciendo video ahorita. Estamos en línea ahorita mismo. Yeah, entonces, subudi le subudi, porque eiha bagibei lun aban katei. Kei le aban begi. Niha, nadüga bun luagu musu, luagu Malawasi. Malawasi, nibu, ani weiña yagüta, ñi, ñi. Musa buga dan lúmagiñe, hamuga meteniruniwa lan lun fulasu le, pegueña le, súgüba, mosu ladügüniwa aban ronda lun, porque añeintiña yuméme áraabugiñe lun hebelua lan. Átibuga dan lúmagiñe sun plane fulasu le yaragiñe lúmagiñe Panamagiñe sun yadun daga luagu Faránsia, niduhe, migifeti fulasu ligía lun lawadigimeiduniwa, mawadigimeiduniwati. Añeintiñati yuméme lun hawadigimeida lan hebelua lidoun ladüga le labusenrun hamuti. Éiga nabei gíbei lan. Ñein buga aban katei, súnwandan hanahein sun luagu katei ligía, dan buga ligía limuga. Aba leñegun Manuel Pereira, luagu le la misma Garífuna, que no, ahí tengo dos manzanas. Ligía me leñegun, no, manzana es moreno. Manzana es moreno significa que ya lo hallaron. Fíjate. Entonces, gati narihin lun iduheñu, sun hamó louba, louba limón, musi nanaügüñein hani waduheñu, musi nanaügü, mamigefeduti, lun hamuga gawara lan hadaagun fulasu lun lawadigimeiduniwa. O sea que estamos variando la plática, pero cae en el mismo sentido de lo que estamos hablando, ¿verdad? Ítara leti uguñe weyu, pues, au ibiü, lun gawara lan hamuga, pues, he agidina, nasandiagun nungua. Ya, nábuyugubei hamuga nungua, ñadagubei múa yagüta. Porque mahüti nun hamuga nidin agüdü hawa, o ya sea nanügün nani motosierra yagüta, lo que sea, o nagüdü nun suba, pues ni fulasu lun gawara lan lawadigimeiduniwa ya. Úabei hamuga ali, sinini nuagu luya hamuga nabuchu áraabu, neibuga ladüga le lubei nadügüni áraabu, ladüga le neigana begime gumuna. Ligía, ligía na buiti le ibiwa. Ligía, ligía. Bueno, wásura, ya lun aguardiwa, lun aguardiwa. Eso, aban dimurei hulili tati yowa, gagala mo yowa. No. Lun wasaminarun ni meme, luáguti, anihán. Uei le yabei lun manügün wamani kei siñagei, ladüga liabin lau sun linan. Wagíati le lunbei gawara lan wóuchun, porque au úagili ni kata nun, pero neya gawara, even líchuguba lan chance nadügüni le lunbei nadügüni, lubame anagani. So, ligíati hamuga ayumuruni le hamuga níchugubei houn sun iduheñu, würiña, wügüriña. Wasamina luagu katei le. Luya wagibudun wageiñu. Luya woudin, lunti wabuincha wuya yagüta pero lunti wadügün katei bui. Mama gala lun woudin abina punta, mama gala woudin abina wanaragua. Sino que wasubudiruni ida luba lan wadügüni sun le lunbei wadügüni le lun katei buiti. Bien, ita luba tati yowa. Seremeni eti bu, Miguel. Ya. Seremeni eti.